မင်္ဂလာႏ အောဝ်ႏသုတထေး၊ မင်္ဂလာႏ အောဝ်ႏသုတထေး၊ ဝိုင်းမနဲပဲ မွေးရောင်နီလာ ဝေသီနီလာ သွံပါꩻ သွံဖြာꩻ အီခွာလမ်းမတည်ပြီးတော့ လိုꩻမဲ လိုꩻနား လိုꩻသူခံ အင်္ဂါလက္ခဏာ လိုꩻမဲနဝ်ꩻမ ကြီးညိုလွန် ကြီးလွန် ဘုရာꩻ တရာꩻ သံဃာႏ ရတနာႏသွံပါꩻ၊ လိုꩻနားနဝ်ꩻမ နာသူလွန်တရာꩻ၊ လိုꩻသူခံ အင်္ဂါလက္ခဏာနဝ်ꩻမ လာခံကြီးလွန် သာသနာႏတောႏကို အရန်တို့ ပူဇော်နိုင်လို့ သောပုဏ္ဏာမ အသင်္ခါရုပ္ပကနာ ရူပမင်္ဂလာ ပုရတိ သုနထကံ သုမင်္ဂလာ မုနိဟောက် မုနိသူ မုနိမင်္ဂလာ ရှိအင်္ဂါ ဗေလဲပင်လောင် သွင်းသည့်ဖောင်း ယံ သီလကောင်း ပူဇာ ပူဇာ လုပ်ငန်း သာသနာႏ အမြတ် ဆုတောင်ꩻ တန်ဖိုး ပဋိသင်္ခါရ နာသူထံ သင်္ကျိုꩻ သက္ကုတ္ထကျိုꩻ ပုတ်တိကျိုꩻ သတန်ကုသိုလ်ႏကျိုꩻ တမျိုꩻပုံမျိုꩻ ကလံကဝေအမြတ် ကလံကပကုသိုလ်ႏ အနန္တဘောဘော အနန္တပြုပြု နာသူတရာꩻ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ တကာႏတာႏဝွန်ႏ ဟောခိုင်းလေးပါး ဆရာႏတာႏဝွန်ႏ ပံ့ထောက် ဘုရာꩻသာသနာႏ၊ ပံ့ထောက် ဘုရာꩻသာသနာႏ နဝ်ꩻ နီမျိုꩻ၊ အောဝ်ႏခန်မျိုꩻနဝ်ꩻ၊ ပစ္စည်ꩻအနုဂ္ဂဟ ဓမ္မာနုဂ္ဂဟ၊ ပစ္စည်ꩻအနုဂ္ဂဟ နဝ်ꩻ ပံ့ထောက်တွမ်ႏ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ၊ ဓမ္မာနုဂ္ဂဟ နဝ်ꩻ ပံ့ထောက်တွမ်ႏ တရာꩻ။ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်ꩻ တသီ နီ ပစ္စည်ꩻ၊ ဆွမ်းနဝ်ꩻ သောင်းသား ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ပုံသား သင်္ကန်းနဝ်ꩻ ဗိုက်သား တသီနဝ်ꩻ မင်းတို့ ဟောက်သား သင်္ခါကွာ ပုံသောင်းသား နဲ့ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ၊ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ တကာႏတာႏဝွန်ႏ နဲ့ အန္တရာယ်ကင်းစွာ ပစ္စည်ꩻလစ်ꩻပါꩻ ဖဲနဝ်ꩻ တာႏဝွန်ႏကျေတဲ့ အောဝ်ႏကလည်း ဝွေꩻသီး ရဟန်ꩻ သံဃာႏသီး တာႏဝွန်ႏ ဟောခိုင်းလေးပါး၊ ဆရာႏတာႏဝွန်ႏ ဟောခိုင်းလေးပါး၊ သံဃာႏတာႏဝွန်ႏ အလှူႏတကာႏတကာႏမ သီးဘုံဝင်ဖို့တော့ မင်းဝင်ဖို့ ဝင်ဖို့လည်း လက်သေးက ရုပ်ဆန်းကြံ ဟောခိုင်းလေးပါး နဝ်ꩻ အဝိုင်းဝွေꩻ ရဟန်ꩻ သံဃာႏသီး တာႏဝွန်ႏ သောပုဏ္ဏာမ တရုပ်အောင်အမေဒါ သီလအကုန်မူပြီး တရာꩻဒေသနာ ယဝိသံဃပါ မေးပေါ်မေးနောက်မွေးသား အန္တလီကပံပြောင်းလပ်တာ ဝေသရဝေသံဃာတော်ကြီးက လူလူနံတော်ကို ဖေရံသာကလေးနောက်တဲ့ နာသူတရာꩻ ပုံညတ်သော ပုံညတ်ဖြစ်သော အရာလောက အရာလောက လိုꩻခမ်းလောက လိုꩻဘဝယိုနဝ်ꩻ ပုံညတ်ဖြစ်သော မဟာကုသိုလ်ႏ ပမ္မနာကုသလ မဟာကုသိုလ်ႏ ကွာလိုꩻခမ်းတွင် အကွာဟောင်းနဝ်ꩻသွူ၊ လိုꩻခမ်းယိုနဝ်ꩻ မဟာကုသိုလ်ႏခမ်းလမ်း၊ မဟာကုသိုလ်ႏခမ်း တုံခမ်းနဲ့ မဟာကုသိုလ်ႏ အကွာယိုတနာတော့ အောဝ်ႏလိုꩻခမ်းလောက လိုꩻဘဝယို တမွေးတဝ်း ဌာနလဲ့ အောဝ်ႏအာတန် ဘဝလဲ့ အောဝ်ႏအာတန်။ မဟာကုသိုလ်ႏ ကွာလိုꩻခမ်းတွင် ကွာဟောင်းနဝ်ꩻသွူ၊ မဟာကုသိုလ်ႏမ ကွာပါလာ ကွာပါလာနဝ်ꩻသွူ သဗ္ဗသံဃာတိ လေယာဉ်ပေါ် ခွုမ်အလှူႏတကာႏ မီဟဝ်ဒါ ပါလွယ်လို့ ဘုရားသူ မင်းမင်းလာ မင်းမင်းသွား သာသနာႏတောႏကို အရန်တို့ အရန်တကာႏမိဉ်ꩻ သိမ်ႏတကာႏမိဉ်ꩻ ကျောင်ꩻတကာႏမိဉ်ꩻ သင်္ကန်းတကာႏမိဉ်ꩻ မင်းလာ အမိဉ်ꩻယဉ်ယဉ် အမိဉ်ꩻတို့တို့ သာသနာႏတောႏကို မိဉ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းလောက လိုꩻဘဝယိုနဝ်ꩻ မဟာကုသိုလ်ႏ တနံညမသီး အလှူႏတရာꩻသီးသီး အလှူႏသီး တရာꩻသီးကို အီ ဒီကိုတာ အလှူႏတနံကသီး နံကိုအီ ဒီကိုတာ လာလွဉ်တွိုႏလိုꩻခမ်း ခုံးတဲ့ကလာနဲ့ ကုသိုလ်ႏကျိုꩻ အမျိုꩻမျိုꩻ ဘုန်းကြီးလောင် ဆုတောင်ꩻသမိုင်း နိဗ္ဗာန်ႏသာ ဖြစ်စေအောင် ဟောယူ ဟိရိကလထံ သံသရာႏဝဋ်ဒုက္ခ ဟိရိကလပံကို ဟိရိကတွိုႏနိဗ္ဗာန်ႏ နိဗ္ဗာန်ႏချမ်ꩻသာႏ ဝေးရဲလျား လူတန်ႏထမ်းပါသွူ တာလဝရကမ မဟာကုသိုလ်ႏ။ သုမ ခွါသါလါ ခွါသါလါ၊ ဟွဉ်သါနွဲ့နဝ်ꩻသွူ ဟွဉ်သါနွဲ့နဝ်ꩻသွူ၊ ခွုမ်အလှူႏတကာႏ ခွုမ်အလှူႏတကာႏ၊ မီဟဝ်ဒါ မီဟဝ်ဒါ၊ လါနွံလိုꩻယွꩻသွူ လါနွံလိုꩻယွꩻသွူ၊ ခွုမ်အလှူႏတကာႏ ခွုမ်အလှူႏတကာႏ၊ မီဟဝ်ဒါ မီဟဝ်ဒါ၊ လါနွံလိုꩻယွꩻသွူ လါနွံလိုꩻယွꩻသွူ၊ နိဗ္ဗာန်ႏချမ်ꩻသာႏ နိဗ္ဗာန်ႏချမ်ꩻသာႏ၊ ဝေးရဲလျား ဝေးရဲလျား၊ လူတန်ႏထမ်းပါသွူ လူတန်ႏထမ်းပါသွူ၊ နိဗ္ဗာန်ႏချမ်ꩻသာႏ နိဗ္ဗာန်ႏချမ်ꩻသာႏ၊ ဝေးရဲလျား ဝေးရဲလျား၊ လူတန်ႏထမ်းပါသွူ လူတန်ႏထမ်းပါသွူ။ အနံအလ ကျွန်တော်တို့ ကထိန်ႏသင်္ကန်းယို ကထိန်ႏသင်္ကန်းယို မောပုဂ္ဂလအပပ္ပာ ဝိသင်္ဃာအပပ္ပာ မောပုဂ္ဂလအပပ္ပာ ဟောလေလဲ ကိလအဟောလေလဲ အကျိုꩻ ယိုလဲမကွေးစာမျိုးဟောလေလဲ အကျိုꩻ ယိုလေလဲ အကျိုꩻ အကျိုꩻ ကထိန်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း ကထိန၊ ကထိန နကွေးမနုအသးနု ကထိန်ႏ ညီဘိုနဝ်ꩻ သောမပမနဝ်ꩻ ကထိန်ႏ၊ ကထိန ကထိန်ႏ၊ ကထိန်ႏ မင်းတော်မြတ်ကြီးမွေးမွေး မင်းတော်မြတ်ကြီးဖာငဝ်းနဝ်ꩻ တင်းခပ် အရိုမန်နဝ်ꩻ တင်းခပ် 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 မိဉ်ꩻမျိုꩻ ဟဲ့ꩻရိုꩻကထိန်ႏ၊ တင်းခပ် မိဉ်ꩻမျိုꩻ ဟဲ့ꩻရိုꩻကထိန်ႏ၊ အကျိုꩻတင်းခါ တင်းခပ်ငါ ဟဲ့ꩻပါကထိန်ႏသွူ၊ အကျိုꩻလဲ့ တင်းခပ် အချိန်ႏအခါ ကာလလဲ့ တင်းခပ်။ အကျိုꩻတင်းခါ တင်းခပ်ငါ ဟဲ့ꩻပါကထိန်ႏသွူ၊ တလာ အကျိုꩻ ငတ်လာသွူ ဟဲ့ꩻရိုꩻကထိန်ႏ၊ ဘာဝနာတော်မေ့တာသာ ချမ်ꩻသာႏကထိန်ႏ လိုလူများမှာ သီသရအံသာလဲ့ ကထိန်ႏ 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 တနေင်ႏမှ တလဲင်ႏ တလာမှ တလဲင်ႏ တနီꩻမှ တလဲင်ႏ တကျော့မှ တလဲင်ႏ ခံတော့ပါမင်းမင်း ကထိနန္ဒာမ ဗုဒ္ဓဝဏ္ဏိတံ ဘုရာꩻအသုတ အသုတ အံသာ တဘူးကထိန်ႏသင်္ကန်း ပလီမ ဘုရာꩻအသုတ မအံသာ မဒွဲကထိန်ႏအကျော့သရနဲ ကလှူႏဒဲ ကထိန်ႏသင်္ကန်းယိုနဝ်ꩻ တောင်းတလှူႏမီး ယိုဘူးမီး ယိုဝါ တလှူႏကမမီးယိုနဝ်ꩻ မီးယို ကမမီးယို မီးယို စီဝရဒါန လှူႏဗာႏဒီး အလောင်းအလံ လှူႏဗာႏဒဲသင်္ကန်း၊ ကာလဒါန မီးလှူႏမခါ လှူႏသရော်ကလာဒီး တဆံနံတနံ တဆံနံလာ အခိန် လှူႏပါဗာႏဒဲဒို တင်ယဲလာဒီး တနံဘါဒို လှူႏကထိန်ႏသင်္ကန်း တလာခိန်လှူႏ လှူႏဗာႏဒီး ကထိန်ႏသင်္ကန်း ယိုခါနဝ်ꩻ မီးအီလကင်းလင်း မီးအီလရဲ ဒုးတမလာသုလာဒုး ဂုဘွန်ဖန်ဘွန်မခါမံနီကလာဒီး ပမ့မ့ကခါမံနီ မီးဝေးလံခရ ပမ့ မ့ပကခါမံနီ ညါဒ့ခါလဲ ကထိန်ႏသင်္ကန်း ဂုဘွန်ဖန်ဘွန် ကရိုꩻနဝ်ꩻထွဲလဲ နဝ်ꩻ ကထိန်ႏအကျိုꩻ ဒီနီမ့လဲနီ လှူႏဗာႏဒီး အချိန်ႏအခါ နဝ်ꩻဒီး ကာလဒါန၊ လှူႏကထိန်ႏသင်္ကန်းယိုနဝ်ꩻ လှူႏဗာႏဒီး ပုဂ္ဂိုလ်ႏ လှူႏဗာႏဒဲ သံဃာႏ လှူႏဗာႏ အထူးသံဃာႏ လှူႏနဝ်ꩻလဲဒီးထွာ သံဃိကဒါန၊ လှူႏကထိန်ႏသင်္ကန်းယိုနဝ်ꩻ ဒီးလှူႏဝေးဒ သရာ ရဟန်ꩻတုန်လုပ်အမဲဒီး ဓမ္မဒါန ထွာ၊ တလှူႏမီးယို တလှူႏကမမီးယိုနဝ်ꩻ စီဝရဒါန ကာလဒါန သံဃိကဒါန ဓမ္မဒါန၊ တလှူႏမီးယို တလှူႏကမမီးယို ကထိန်ႏအံသာ ငတ်ပါꩻ၊ ကထိန်ႏအံသာ ကမပါနဝ်ꩻ ငတ်ပါꩻ၊ ငတ်ပါꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဥရိမဝါလဲ့ အံသာ ငတ်ပါꩻ သံဃာႏလဲ့ ဝေငါ တကာႏလဲ့ ခါ သုန်းသား ဖြူ အထိန်လာလှူႏလဲယံကွ သံဃာႏလာဧမခါ ရလှူႏဗာႏ ကထိန်ႏအံသာ တုံဝင်လော ကထိန်ႏအံသာ ငတ်ပါꩻ ကမပါနဝ်ꩻ ငတ်ပါꩻ ရလှူႏဒီး ဥရိမဝါလဲ့ အံသာ ဥရိမဝါလဲ့ အံသာ ငတ်ပါꩻ သံဃာႏလဲ့ ဝေငါ ငတ်ပါꩻ သံဃာႏလဲ့ ဝေငါ တကာႏလဲ့ ခါ သုန်းသား ဖြူ တကာႏလဲ့ ခါ သုန်းသား ဖြူ အထိန်လာလှူႏလဲယံကွ အထိ သေဝလူလဲယံ သံဃာတိမဂ္ဂရတုပ္ပ သံဃာတိမဂ္ဂရတုပ္ပ တထင်္ဃါသောဝံနော တထင်္ဃါသမိုက်ပါ ငါးပါ ပုရိသဝါနဲ့ ကောင်းပါ ဝိဇ္ဇာကြီးတော်များ လူသံဃာကရုဏာ အဲတံ တံ သေ ပိုက်လသဟံ ပါဒိုထံ သွေ မဟာကမ္မတ။ ခုံးတဲ့ ဗုဒ္ဓသာသနာကို ကောင်းပါတယ် သံဃာနဲ့ သံဃာကို လူတန်တေလာတော့ လူပါရဟန်း ရဟန်းတို့ စနနဲ့ လူပါအထူရဟန်း ရဟန်းတော်တစ်ပါး သွော့ဝါႏ ပုရိမဝါႏ၊ သွော့ဝါႏ သွုံꩻလာ လောကဟာ ဘာဒိုနေတန်ကြလာဝေ ဝါႏတောႏသွုံꩻလာ ဟောက်ဒါဒါ ကိုအောင်နေရန်ကြောင့် ဥပစာကြောင့် ပရဝုကို ဘောလို့တဲ့ ဒုံဒုံဒုံ ဒါတုံ သောတုံ ပါတိတုံ၊ ဒါ တုံ သသားနှင့် လွူႏတန်ႏ ပံလူလောက်တမျိုꩻ၊ သောတုံ သသားနှင့် နာႏတရာꩻ ပံလူလောက်တမျိုꩻ၊ ပါတိတုံ ဝေမုခာတိ ယူရသေနံ ပံလူလောက်တမျိုꩻ၊ လွတ်တဲ့ အကျောင်ꩻကိစ္စနောဝ်ꩻ သွုံꩻမျိုꩻ ဟောတဲ့ကံတော်ဝါ သော အာရုံထံညာ ဥပစာပရဝုထံညာ ဧဝံ သွော့ဝါႏခါ သွော့ဝါႏ ပထမဝါႏ ဝါႏသွော့နောဝ်ꩻ လောကဟာ ဘာလို့တန်ကြလာဝေရာ ဒီပဝါရဏာ ဝါႏတထိုးတဝ်း ဝါႏတခါတဝ်း ရဟန်း သံဃာႏနောဝ်ꩻ ပါမှာ လက်ခံ ကထိန်သင်္ကန်း ဝိနည်းတစ်ပုံနဲ့ ကိုယ်ပြီးတော့ခါနေတော့ သွော့ဝါႏ သံဃာႏတောႏ ပထမဝါႏနဲ့ သွော့ဝါႏပိုင်းတော့ တစ်ခုလ မင်းတဲ့ သွော့ဝါႏ ဒုတိယဝါႏ ကျွန်တော်လည်း ကထိန်သင်္ကန်း ခံမကောင်းတဲ့နောဝ်ꩻ ဘုရားက ပုရိမဝါႏ ခေါ်တဲ့ ရဟန်းသံဃာႏ ငတ်ꩻပါꩻ သံဃာႏနဲ့ ဝေငှ နတ်ဘာသာ လောကလ တတ်တံ သံဃာႏ ဝါႏသွော့ သံဃာႏ ဒီစေက ဇေဝရ သံဃာႏ သတ်တံ သံဃာႏ လောကလ လွတ်အောင်သာ နီမင်းလွူႏ မင်းခါလွူႏ လူပုဂ္ဂိုလ်လွူႏ ဝေသင်လွူႏ ဝေဝုလ ကထိန်သင်္ကန်း ယိုနောဝ်ꩻ ခွေ ကြီးညိုတဲ့ ဝေဝုညိုပါ ခွေ ကြီးညိုတဲ့ ဝေသင်ညိုပါ ခွေ ချာလွူႏ နောဝ်ꩻ တပါꩻ ရေပါ သံဃာႏ ရေပါ တမန်တော် ရေပါ သံဃာႏ တို့ ကျွန်တော်လည်း အစည်းအဝေး သူ့နောဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻပါꩻ အဝ်ႏခွေပါ နော် ငတ်ꩻပါꩻ ပိစဝေက သံဃာႏ ငတ်ꩻပါꩻ သံဃာႏ နဲ့ ဝေငှ နဲ့ ရောင်ခြည် နောဝ်ꩻ ပြောင်း ရုံ နောဝ်ꩻ သံဃာႏ နဲ့ ဝါႏ တပါꩻ ဖြစ်တဲ့ တော့ သံဃာႏ နဲ့ လူ နောဝ်ꩻ သံဃာႏ ကြောင့် လွတ် ကြောင့် နောဝ်ꩻ ခွန်ခါ နဲ့ အန္တရာယ် ကို ဝေထားတယ် နော်။ ဝေငှ သံဃာႏ နဲ့ ထပ် သံဃာႏ ကျူ အိုး ဖြစ်စေလေးပါး အလောင်းအလတ် နောဝ်ꩻ သံဃာႏ လုံး ဖြစ်စေခါ ရန်တကာကို ဝေငှ ဖြစ်စေခါ ဒီညောင်း ဒီဝေညောင်း လို့ တော့ သံဃာႏ ကို သတိ ဖြစ်စေ ခင်ဗျာ လွူႏခံႏတဝ်း ဝေ အော် လောက် ဖြစ်စေခါ မင်းအောင် တော့ လွူႏခံႏ ပါ ကထိန်သင်္ကန်း ယိုနောဝ်ꩻ လွူႏခမ်း အပှ့ မွဲလာရဲ့ အကျောင်ꩻ မန်နဲ့ မိုးပေါ်ကျသင်္ကန်း၊ မိုးပေါ်ကျသင်္ကန်း ကရိုꩻနောဝ်ꩻ တခါ လိုပြောင်မရောကပ်ပါပါတဝ်း၊ မွိုးရရန် ဖါရရန်နဲ့ လွူႏခမ်း အပှ့ မွဲလာရဲ့ အကျောင်ꩻ လွူႏခမ်းကံ ကထိန်နဲ့ မွိုး၊ လွူႏခမ်းကံ ကထိန်နဲ့ ဖါ တော့ ချာရင် အားသာ အတန်တိ ကောနသတိ အသည့် စေတနာ သက္ကရာ ကို လွူႏတန်ႏတဲ့ လမ်းကံမျိုး ဘုရား ခမ်းရာ ကံ မိုးလောင် ထဲလာ တမမိုင် ကံ လမ်း ဘာသာ ပလူ ကံ လမ်း တဲ့ နောဝ်ꩻမျိုꩻနဲ့ မိုးပေါ်ကျသင်္ကန်း၊ နောက်မှ ကထိန်လျာသင်္ကန်း၊ ကထိန်လျာသင်္ကန်း ပုဂ္ဂိုလ်နောဝ်ꩻ တပါꩻ မီး ဖ ဖရာ နဲ့ ဖရာလောင်း မီး ဖ ရဟန်း နဲ့ ရဟန်းလောင်း၊ မီး ဖ သျင် နဲ့ သျင်လောင်း၊ ဘုရားလောင်းလျာ ရဟန်းလောင်း မင်းအောင် ဝင်လာတဲ့ နောဝ်ꩻ သင်္ကန်းမျိုꩻ နဲ့ ကျူး နဲ့ မီး ဖ ကထိန်သင်္ကန်း နဲ့ ကထိန်လျာသင်္ကန်း၊ ကထိန်လျာသင်္ကန်း နောက်မှ ဉတ်သင်္ကန်း နဲ့ ဉတ်သင်္ကန်း ကရိုꩻနောဝ်ꩻ ဝေသင်္ခါ ဒီ နောက်မှ ဉတ် ဒီပါ ဉတ် ကမ္မဝါ ဆို ဉတ် နောဝ်ꩻ ဖြစ်သည့် ကမ္မဝါ မှာ တန်းကွာ ကထိန်သင်္ကန်းနဲ့ ထွာထလွူႏနီ မီးထလွူႏနီလဲ ထလွူႏနီလဲ ထလွူႏနီလဲ ဝေးသကားနီ လွူႏဝွေꩻသံဃာႏ လွူႏပါယသံဃာႏ ဝေးပါသောပုဂ္ဂိုလ် ယိုနောဝ်ꩻ သံဃာႏနီ ထွားထလူနီ ထေဝါ အုပ်သိမ်းဖို့ ထေရောနီ လာတော့ ထေဝါ ဉတ္တိဒုတိယကမ္မဝါ နာမည် ဉတ်သင်္ဃာ ဝတ်သိမ်းဖို့ နာမည်ရှိလို့ ဒါနာမည်ပါ နာမည်ပါဝင်အောဝေးသံဃာႏ ပိဝုံဝေးအော အနယ်ꩻယိုနောဝ်ꩻ တက္ကရာဇ်အနည်းဆုံး ဆုံးသွားစေသလား။ အနည်းငါ လွူႏခံႏတဝ်း ကထိန်စီဝရတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်အပါဏာ သံဃာတရား ပခါယံ လက်ခံလွူႏခံႏတဝ်း ကထိန်စီဝရ သင်္ကန်းယို ဝွေꩻအဝ်ႏ တိဏ္ဏံ စီဝရ ယို နာမည်လည်းပါတယ်နော် တွေ့ကြတယ်နော်။ အဲ့ဒါဒုက္ခတော့ မင်းအောင် သံဃာႏတောႏ အဲ့ဒါဒုက္ခ ဒီလမ်းက သံဃာႏတို့ သူ့နဲ့ယူတော့ နောက်လည်း လောကဓာတ် ကထိန်သင်္ကန်းနဲ့ အောင်သနာတဲ့ သင်္ကန်းတရား ခိုင်းသင်္ကန်း ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ လွူႏခံႏတဝ်း လက်ခံတဝ်း ဘောဓကံတော် သုလမ်းများတို့ လွတ်လပ်တဲ့အတ္တ လွူႏဝွေꩻ ရာနာယူခံ မိဉ်ꩻတမွေးတဝ်းလဲ့ တနီတပါꩻ မိဉ်ꩻတမွေးတဝ်းလဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် သူကလည်း ပုဂ္ဂိုလ် လည်း ဒီမှာ တမွေးတဝ်း မိဘ မိဉ်ꩻတနီတပါꩻ သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်း မျက်နှာမှာ ဝေဝါသနာ အေးအေး ရုပ်သားသား လွူႏတန်ႏတဝ်း သနာ လာတာ နာမည်နဲ့ ဉတ် ဉတ်မကြီး ဉတ်သင်္ကန်း။ မိုးပေါ်ကျသင်္ကန်း၊ ကထိန်လျာသင်္ကန်း၊ ဉတ်သင်္ကန်း။ ကထိန်လျာသင်္ကန်း ယိုနောဝ်ꩻ ဝန်ထမ်း အလောင်းအလျာ မင်းသားမင်းလွူႏနဲ့ သံသာရ ဝဋ္ဋဒုက္ခ ရနိဗ္ဗာန် လူလိုလို ဝေးလာတော့၊ မယံ ဘန္တေ သံသာရ ဝဋ္ဋဒုက္ခတော မောစနတ္ထာယ ဣမံ ကထိနစီဝရံ ကထိနတ္ထာယ သံဃဿ ဒေမ ပူဇေမ၊ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ဟောတု။ အိုဝေး မိဘမင်းအောင်သနာ ဦးဆောင်တဲ့ ကိုယ်ရံတော် တန်ခမ်းမြတ် နိဗ္ဗာန်သို့ သင်ရဲ့အကြောင်း ဆုတောင်းနဲ့ အောင်တဲ့ သင်္ကန်း မိဘမင်းသူ့ကို ကထိနစီဝရ ကထိန်လျာ သင်္ကန်း ယိုနောဝ်ꩻ ရေဝနိဗ္ဗာန် လွူႏတန်ႏခမ်းမြတ် ဝွေꩻသံဃာႏ အော သံဃဿ ဒေမ နာမည်ပါ သမီး လွူႏတန်ႏလျံ ဝွေꩻသံဃာႏ အော။ သင်္ကန်း အဝ်ႏအာ ကုလင်ရ သင်္ကန်းယံအဝ်ႏ သွုံꩻကုလင်၊ သင်္ကန်းပုန် သင်္ကန်းပိုင်း နီထပ်သင်္ကန်း၊ သင်္ကန်း သွုံꩻကုလင်ရ ခံႏကွာလတ် သွုံꩻကုလင် မိဉ်ꩻခံႏ သင်္ကန်းလူပုန် နီထပ်သင်္ကန်း နီထပ်သင်္ကန်း ခံႏလတ်သုန် မိဉ်ꩻခံႏလျံ သင်္ကန်းပိုင်း သင်္ကန်းပုန် နီထပ်သင်္ကန်း၊ မိဉ်ꩻခံႏ သင်္ကန်းပုန် သင်္ကန်းပိုင်း နီထပ်သင်္ကန်း နောဝ်ꩻ ခံႏကွာလတ် သူလူကောင်းတဲ့သူနော်။ သူလူ ကထိန်သင်္ကန်း ကြုံတော့ တစ်ခုလေးတော့ ဖြစ်နေတယ်။ ကောင်းတာလည်း အလုံးမလာရင်တော့ သမိုင်းသင်္ကန်း ဒီဘိုးလေးတွေ အရာဟောတယ်။ ကထိန်အရံသင်္ကန်း သမိုင်းသင်္ကန်းနော်။ ကထိန်အရံသင်္ကန်းနော်။ ဘုရားမှာ ခံႏကထိန် ကရိုꩻနောဝ်ꩻ ဝေးကောင်းခံ ခံႏတယ် သမိုင်းခံႏနော်။ ဝေးကောင်းခံ မန်ရူကင်း ခံႏ ကရိုꩻနောဝ်ꩻ ဟင်းနဲ့ ဥပမာနဲ့ ဟောက်ကြတာနော်။ မြောက်ဟောက်ပေးထားတာ ဟင်းနဲ့ လိုက်နဲ့နော်။ မင်းစရာနာလိုက်နဲ့။ လိုက်ရော။ ယိုနဲ့ ကထိန်သင်္ကန်းယို နာမည် တလွူႏတန်ႏတဝ်းနော်။ ကထိန်အာနိသင် လတဝ်းလဲ့ အကျေဝသင်္ကန်းပါ မလို့ တလာပြီ။ ဝိညာဉ် ပြာဏ် ပညာ သေခါ ဝိညာဉ် ပြာဏ် မေ့သေခါ အော သူ့ကိုယ်တည်း မျက်နှာသာ ပြာဏ် သင်္ဃာႏ အဝ်ႏ ဝါတော် ဘုံနာ ဟောက်ဒါဒါ မင်းလုံးသား လိုꩻ ခွေဖြာꩻ တပူရဲ နဝ်ꩻ ခွေဖြာꩻ အခွန်တလား အလတ် ပြာဏ် မေ့သေခါ ဘုံနာ သူ့ အနန္တ နာမည် ရတနာ သူ့ ခံႏကထိန်ႏ သူ့ တန် ကထိန်ႏ ယုပ် နဲ့ ကထိန်ႏ က ထိန်ႏ အနည်းဖြင့် နာမည် နဝ်ꩻ တလ အကျိုꩻ ငါးလ ဒုရဲ ဘုံ ခံႏကထိန်ႏ အကျိုꩻ လ ဘုံ တနာ ဘုံ သမိုင်း လ နဝ်ꩻ။ တန် တလ နဝ်ꩻ မနီမတ် တလ နဲ့ ဒီ ဝေး ငါးလ ဘုံ နဝ်ꩻ ဘုံ ဝေး တန် တန် ဒီ အဝ်ႏ ငယ် ကျန် သော သား ပါ သုံး သော ငယ် ကျန် သော သား ပါ သုံး လက် ခံ ပါ နာမည် ကထိန်ႏ သင်္ကန်ꩻ ယုပ် အခွန် မျိုး တန်း နဝ်ꩻ ကွန် တိ ကျန် ကျန် မ တ နဲ့ ပါ ဒီ က တန်း နဝ်ꩻ သမာဓိ ဆန္ဒဒါန အဝ်ႏ ကထိန်ႏတကာႏ သမိုင်တကာႏ ကထိန်ႏတကာႏ သောဘိနဝ်ꩻ ပရာသုဒ္ဒတံ ဖျားယံႏ ကထိန်ႏတကာႏ ပုရိမဝါႏ လွေꩻအုံဝါႏ ငတ်ပါꩻ သ င်္ဃာႏ လွေꩻ ဝေငါ တကာႏ လွေꩻထာ မုန်သာ ကြိုꩻ ကထိန်ႏလာ လူလဲ ယံကွာ လူမာ မသိုတိန်ကန်လဲ မသိုတိန်ကန် ကရုဏာ သင်္ကန်ꩻ သူဒါ ပေါလူ ဟန်နီ လဲ ခန်ဝါ ဟန်နီ လူ ဟန်နီ လဲ လတ် ဟန်နီ နဝ်ꩻ ဖိုင်တန်တဝ်း ကေတ်ကာလင် လဝ်းမာꩻ ခန်နီ နဝ်ꩻ ထန်တဝ်း ပေါလူ ဟန်နီ လဲ ခန်ဝါ ဟန်နီ အူမာ အူနဲလဲ ဟန်နီယူ ဟန် ဟန်နီ ဟန်နဝ်ꩻ ပေါမုန်လဝ်း လန်မန် အူနဲ ဟန် မုန်သူ လဲ နဝ်ꩻ နီသူ နီသူ လဲ သင်္ကန်ꩻ နဝ်ꩻ သင်္ကန်ꩻ မုန်သူ လဲ မာꩻ အာရုံႏ တိုတိန်ကန် မာꩻ ကထိန်ႏလာ လူလဲ ယံကွာ ကထိန်ႏလာ ကွို့ꩻ တလာ ကွို့ꩻ ကထိန်ႏကာလ လူ ကထိန်ႏ သင်္ကန်ꩻ ကထိန်ႏ စီဝရ ကထိန်ႏ ကာလ တကာႏ လွေꩻထာ သုကာ ကြိုꩻ၊ ကထိန်ႏလာ လူလဲ ယံကွာ၊ သင်္ကန်ꩻ တနီꩻ မဟာရနူပ၊ ကထိန်ႏ သင်္ကာ တောင်ဝင်လော တောင်လဲ နဲ နဝ်ꩻ တောင် သရက် တောင်လဲ နာꩻ။ ပုရိမဝါႏ လွေꩻအုံဝါႏ။ ပုရိမဝါႏ လွေꩻအုံဝါႏ။ ငတ်ပါꩻ သင်္ဃာႏ လွေꩻ ဝေငါ။ ငတ်ပါꩻ သင်္ဃာႏ လွေꩻ ဝေငါ။ တကာႏ လွေꩻထ ာ သုကာ ကြိုꩻ။ တကာႏ လွေꩻထာ သုကာ ကြိုꩻ။ ကထိန်ႏလာ လူလဲ ယံကွာ။ ကထိန်ႏလာ လူလဲ ယံကွာ။ သင်္ ကန်ꩻ တနီꩻ မဟာရနူပ။ သင်္ကန်ꩻ တနီꩻ မဟာရနူပ။ ကထိန်ႏ သင်္ကာ တောင်ဝင်လော။ ကထိန်ႏ သင်္ကာ တောင် ဝင်လော။ ကထိန်ႏ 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 ကထိန်ႏ။ အကျိုꩻ ခင်ꩻခါ၊ အကျိုꩻ ခင်ꩻခါ။ ခင်ꩻခံႏငါ၊ ခင်ꩻခံႏငါ။ ဟဲ့ပါ ကထိန်ႏသွူ၊ ဟဲ့ပါ ကထိန်ႏသွူ။ တလာကျိုꩻ၊ တလာကျိုꩻ။ မာꩻတာသွူ၊ မာꩻတာသွူ။ ဟဲ့လူ ခင်ꩻကထိန်ႏ၊ ဟဲ့လူ ခင်ꩻကထိန်ႏ။ သာသနာႏ တောင်လဲ ယက်ကာ၊ သာသနာႏ တောင်လဲ ယက်ကာ။ ကျမ်ႏသာႏ ကထိန်ႏ၊ ကျမ်ႏသာႏ ကထိန်ႏ။ လိုလူ ပျာမာ ဝိသာရ၊ လိုလူ ပျာမာ ဝိသာရ။ အမ်ခါယ ကထိန်ႏ၊ အမ်ခါယ ကထိန်ႏ။ ကထိန်ႏ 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 ကထိန်ႏ။ တနီꩻ မာꩻ တလဲင်ႏ၊ တနီꩻ မာꩻ တလဲင်ႏ။ တ လာ မာꩻ တလဲင်ႏ၊ တလာ မာꩻ တလဲင်ႏ။ တကျောင်ႏမာꩻတလဲင်း တကျောင်ႏမာꩻတလဲင်း တနီမာꩻတလဲင်း တနီမာꩻတလဲင်း ခန်ႏကိုဝင်ꩻ မဲန်ႈမဲန်ႈ ခန်ႏကိုဝင်ꩻ မဲန်ႈမဲန်ႈ ခန်ႏကိုဝင်ꩻ မဲန်ႈမဲန်ႈ၊ တနီမာꩻတလာ တလာမာꩻတနီ တနီမာꩻတလဲင်း၊ ဥပုသ်နဝ်ꩻ မာꩻတလဲင်း ကုသိုလ်ႏ ဘုရာꩻကီ ဝ ဓမ္မော ဟဝေ ရက္ခတိ ဓမ္မစာရီ၊ တရာꩻလဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ႏ တရာꩻလဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ႏ နဝ်ꩻ၊ နိဗ္ဗာန်နဝ်ꩻ၊ ကုသိုလ်ႏ ဘုရာꩻကီ စေတီႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ စေတီႏ၊ လိုꩻအမျာꩻ နိဗ္ဗာန် ကုသိုလ်ႏထွာ စေတီႏနဝ်ꩻ ၼ် စေတီႏ၊ ကုသိုလ်ႏထွာ၊ ကုသိုလ်ႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ လှူထီထီ အကျိုꩻ၊ လှူမေႏမေႏ အကျိုꩻ၊ လှူကဝ်ကဝ် အကျိုꩻ၊ လှူသွံသွံ အကျိုꩻ၊ ကုသိုလ်ႏလတဲ့နဝ်ꩻ။ ကာယကုသိုလ်ႏသွူ၊ ဝစီကုသိုလ်ႏသွူ၊ ယူႏနီတွမ်ႏသား မနောကုသိုလ်ႏသွူ။ ဘုရာꩻစေတီႏ နလွပ်နဝ်ꩻ ကုသိုလ်ႏဒို့ယို သမဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ စေတီႏတဲသ လိုꩻအမျာꩻ နိဗ္ဗာန်ကုသိုလ်ႏထွာ၊ နဝ်ꩻမွေး ဘုရာꩻစေတီႏ ကံတန်ထီ နဝ်ꩻမွေး ကယံသမဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ တဖုတထယို တထယို တဖုတထယို ဘုရာꩻနဝ်ꩻ တေးသုမေးသရာႏတေးပဝ ကွမ်လူလွေနနမတထ တေးတဖုတထ မွေးလရီ ဘုရာꩻ မွေးလရီနဝ်ꩻ တေးသဒိုတထ ထွာဘုရာꩻ။ တဖုလှူဗာႏယိုအငါ ကုသိုလ်ႏထွာယံ သေသေသွူ။ လှူတထ ကုသိုလ်ႏယို နဝ်ꩻတွမ်ႏ ထာဝရကုသိုလ်ႏထွာ။ ကွမ်မဲင်ကာႏတရဲနဲ့ ကုသိုလ်ႏထွာတရဲ မွေးလရီနဝ်ꩻ။ လှူမဲင်ကာႏနဲ့ ကုသိုလ်ႏထွာ၊ ဝွေꩻရန်တန်ထန်မဲင်ကာႏနဲ့ ကုသိုလ်ႏထွာတရဲနဝ်ꩻ။ တထ မွေးလရီနဝ်ꩻ လှူတရဲနဝ်ꩻ မဲင်ကာႏ ထဲယို။ ယိုနဝ်ꩻ တလှူနဲ့ တထယို တဖုတထ လှူဗာႏယိုအငါ ကုသိုလ်ႏထွာယံ သေသေသွူ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻ ထာဝရကုသိုလ်ႏ။ နဝ်ꩻမွေး ထီစံယို၊ ထီစံလှူဗာႏ ဝွေꩻသင်ခါ သုံးဗာႏ ချမ်ꩻသာႏသွူ။ ဝေါ်တတန်နီတလူနဝ်ꩻ ထီစံကလှူနဝ်ꩻ ထီတထမွေးကံကီ ဝွေꩻလရီ တဘိုးကလံလှူနေဗာႏ သင်သေ သင်သေဗာႏ တလှူထီစံနေ သဝတန်လှူနေ ဝွေꩻသင်ခါ ချမ်ꩻသာႏတရဲနဝ်ꩻ ချမ်ꩻသာႏ။ ထီစံလှူဗာႏ ဝွေꩻသင်ခါ သုံးဗာႏ ချမ်ꩻသာႏသွူ။ နဝ်ꩻမွေး ကုဋီယို ရဲဗာႏ၊ ကုဋီယိုနဝ်ꩻ လှူနေဗာႏ ရဲထေတရဲ တင်ဝတ်ဝွေꩻ အဝွေꩻကလောင်စံထွာ။ ကုဋီတရဲ အင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတဗာႏ လိုꩻတဗာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အရဲတန်ကုနဝ်ꩻ မွေးလရီနဝ်ꩻ။ လောင်းလံအဝေါ်ဒါရဲနဝ်ꩻ မဲ့အဝေါ်ဒါမဲ့နော။ တရဲနီကလာ ဟံဒလီ ကုဋီမဲ့တဲထာꩻ ဝွေꩻရန်တန်ထန်နီ အလူကလောင်လူလမ်းမဲ့ မဲ့လွေꩻထွာမဲ့နဝ်ꩻ ဝွေꩻတရဲဒါႏမဲ့နော။ အဝ်ႏကုနဝ်ꩻမွေး ရဲထေတရဲ တင်ဝတ်ဝွေꩻ အဝွေꩻအဝတ်မဲ့နော၊ အဝွေꩻကလောင်စံထွာ။ ကုဋီယို သမဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ ကုဋီယို။ အဝ်ႏကလဲ သိမ်ႏယို၊ သိမ်ႏယို ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဗိုက်ဆံအသား ဒံသေခါ ထင်ႏဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ သိမ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိနဝ်ꩻ သီမ၊ သီမနဝ်ꩻ အပဲင်ꩻအခြာꩻ။ ဆံနဝ်တွို့မဘိုး ဆံထမ်းတွို့မဘိုး ဆံတွို့တွို့မဘိုး ဆံတွို့တွို့မဘိုး ရန်ဝန်ခါ သီမ ခမဟဲ့ꩻသိမ်ႏ အပဲင်ꩻအခြာꩻ သရမတေကာရဲ ထမ်းနဝ်ꩻ သရမဟဲ့ꩻသိမ်ႏ။ အို့သုနဝ်ꩻ သရမတေကာ သံသိုပ်ရန် ဝွေꩻတန်တွို့ကွာနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻသိမ်ႏနဝ်ꩻ။ ဥပဇ္ဈာယ်မဲ့ နီမဲ့နဝ်ꩻ သနီဗာႏ နဝ်ꩻသံသိုပ်ဗာႏ အသွင်ဥပဇ္ဈာယ် သွင်ဥပဇ္ဈာယ်ကနာက နဝ်ꩻသံသိုပ်ဗာႏ ကောင်းရဲအကမောင်မနော။ နဝ်ꩻမွေး သိမ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အပဲင်ꩻအခြာꩻ၊ သိမ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အပဲင်ꩻအခြာꩻ။ ဆံနဝ်တွို့မဘိုး ဆံထမ်းတွို့မဘိုး ဆံတွို့တွို့မဘိုး ဆံထမ်းတွို့မဘိုး သရမတေကာယ ခမ်းလမ်း ဟဲ့ꩻသိမ်ႏ။ တကးဒံကသိုလို ယနဝ်ꩻ သိမ်ႏအကျိုꩻ မွေးလရီနဝ်ꩻ။ သိမ်ႏအကျိုꩻ ဗိုက်ဆံအသား ဒံသေခါ ထင်ႏဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ မဲ့ထွာရဟန်ꩻနဝ်ꩻ ထွာမရဲ သိမ်ႏကို၊ ထွာကျောင်ꩻကို ရန် လေးရန် ဟောတဲ့ကို။ မဲ့နဝ်ꩻ ကလာနဝ်ꩻ ထင်ႏဗာႏ ဒံသေခါ ထင်ႏဗာႏ သိမ်ႏကို။ နဝ်ꩻမွေး ဖတ်ကမ္မဝါ ဖတ်သိက္ခာ ထင်ႏဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ၊ ဖတ်ဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ မဲ့ဖတ်သိက္ခာ ကလီလ ဖတ်ကမ္မဝါ မဲ့လ ဖတ်အကျိုꩻ ဝွေꩻလနဝ်ꩻ လ ဖတ်ဗာႏ သိမ်ႏကို။ ဗွေမနီဗာႏ ဥပုသ်ခါ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ထွာရဟန်ꩻနဝ်ꩻ လာဗွေလဲ့ ပြုဗာႏ ဥပုသ်၊ လာမာလဲ့ ပြုဗာႏ ဥပုသ်။ မဲ့ပြုဥပုသ်နဝ်ꩻလဲ့ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကို၊ အကျိုꩻအမွေး ဝွေꩻလနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမွေး ပြုပဝါရဏာ သင်္ချ နဝ်ꩻ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ဝါတွင်းသွံလာ ဝွေꩻရန်တေအကံကံ ဆိုꩻမဲ့လွန်ဝါလဲ့ ကိနနဂါရဲ ဘုသူစ့တဗာႏ တဗာႏ တနီတဗာႏ တလဲ ကမ္မနီတွမ်ႏနံ ဒွမ်မနီတွမ်ႏတွမ် ယူႏမနီတွမ်ႏသား မဲ့နဝ်ꩻလဲ့ တန်ဆင်းလာမွေးအကံကံ သွူခွီခွံဝဲ ဟဲပြုပဝါရဏာ ကကွိုက်ꩻကွံႏ ပတုမ်ႏလမ်းႏ ပြုပဝါရဏာႏ ပြုပါႏသင်ႏကို ပြုပဝါရဏာႏ တင်ႏညတ်တာႏ ပြုပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏညတ်တာႏ ဖတ်ကမ္မဝါႏ ထေပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏညတ်တာႏ ရပ်ကမ္မဝါႏ ထေပါႏသင်ႏကိုသွူ။ အနဝ်ꩻ တဂꩻမီးကခါႏလဲ ကထိန်ႏမီးအိုလဲ ကအီးထေႏနဝ်ꩻ ကထိန်ႏညတ်တင်ႏတာႏ ထေပါႏသင်ႏကို ထေကျောင်ꩻကိုနဝ်ꩻဒီး ထေရူႏမီးအိုနဝ်ꩻဒီး ထေပါႏကမ္မဝါႏ ထေပါႏသင်ႏကို။ အုံးမီးယꩻဝေးတပ်မီးကထိန်ႏနောဝ်ꩻ ဝေးနဝ်ꩻမး သင်ႏနဝ်ꩻရေတာႏလဲနောဝ်ꩻ သင်ႏမီးအိုနဝ်ꩻ ထွာသာသနာ မွေးသာသနာ ဖးကိုလဲနောဝ်ꩻလဲ သဗ္ဗေမော သဗ္ဗနုစ္စန္တော သင်ႏနဝ်ꩻလဲ အဝေးလူခါႏ ခါႏနောဝ်ꩻ နဝ်ꩻဒီးသင်ႏမီးနောဝ်ꩻ သင်ႏနဝ်ꩻ ကျုတပ်နဝ်ꩻ ဒီးဝေးနဝ်ꩻမး သင်ႏမီးဟဝ်နဝ်ꩻမး ဝေးရဟန်ꩻဟဝ် ဝေးရဟန်ꩻမီးဟဝ်နဝ်ꩻမး သင်ႏပေဟဝ် သင်ႏပေချံချံ အနွမ်းလွမ်တဒါဒီး သင်ႏပေဝေးရဟန်ꩻတဒါနောဝ်ꩻ အနွမ်း သင်ႏပေအရင်အရင် တရင်ချံနဝ်ꩻ သင်ႏပေချံ အနွမ်းလွမ်တဒါဒီး ခပ်ပိုသတိယိုနဝ်ꩻ အကျိုꩻအမꩻ သာသနာနဲလ် ရပ်တပ်မွေး။ ပဉ္စင်ꩻအတာႏ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ပဉ္စင်ꩻအတာႏ ပဉ္စင်ꩻအတာႏ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ဖတ်ကမ္မဝါႏ ဖတ်ကမ္မဝါႏ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ဖတ်ကမ္မဝါႏ ဖတ်ကမ္မဝါႏ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏသိက္ခာ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ တင်ႏပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ဗွေမာႏနီလာ ဗွေမာႏနီလာ ဥပုသ်တာႏ ဥပုသ်တာႏ ပြုပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ပြုပါႏသင်ႏကိုသွူ။ ဗွေမာႏနီလာ ဗွေမာႏနီလာ ဥပုသ်တ၊ ဥပုသ်တ၊ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ပြုပဝါရဏာ၊ ပြုပဝါရဏာ၊ တင်ႏညတ်တာ၊ တင်ႏညတ်တာ၊ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ပြုပဝါရဏာ၊ ပြုပဝါရဏာ၊ တင်ႏညတ်တာ၊ တင်ႏညတ်တာ၊ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ပြုဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ သံဃညတ်တာ၊ သံဃညတ်တာ၊ ရပ်ကမ္မဝါ၊ ရပ်ကမ္မဝါ၊ ထေဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ထေဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ သံဃညတ်တာ၊ သံဃညတ်တာ၊ ရပ်ကမ္မဝါ၊ ရပ်ကမ္မဝါ၊ ထေဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ ထေဗာႏ သိမ်ႏကိုသွူ။ သိုဝ်ကွာအီဒါ သိုဝ်ကွာအီဒါ သာသနာႏ သာသနာႏ သင်ႏယိုအာမါသွူ။ သင်ႏယိုအာမါသွူ။ သိုဝ်ကွာအီဒါ သိုဝ်ကွာအီဒါ သာသနာႏ သာသနာႏ သင်ႏမာꩻထွာဒျာႏသွူ။ သင်ႏမာꩻထွာဒျာႏသွူ။ သာသနာႏ သန့်ရှင်း တည်တံ့ပြန့်ပွားရေး၊ သာသနာႏ ကျီုံးစင် သင်ႏခန် သိုဝ်ကွာရေꩻနောဝ်ꩻ၊ အဓိက အဓိက နလဲန်နောဝ်ꩻ ဝွေꩻသင်္ဃာႏမိဉ်ႏ အသꩻမိဉ်ႏဟဝ် မိဉ်ႏကကျီုံးစင်နလဲန် မာꩻတာႏမိဉ်ႏသင်ႏကို တနီကသိုဝ်ကွာ ရဟန်ꩻတပါꩻတပါꩻ မိဉ်ႏကောင်းနလဲန် ဘောဓမ္မသင်ႏကို နဝ်ꩻမ သင်္ဃာႏမိဉ်ႏ တနီကသိုဝ်ကွာ သင်ပေသာသနာႏ သတ်သတ် တနီကပါ တနီကပါနလဲန် ဝွေꩻဝုန်ဝွေꩻသင် ဝွေꩻဝုန်တန်တန် ဝွေꩻသင်တေယန်ဝုန်နလဲန် သင်ႏသင်ႏကို ဘောဓမ္မသင်ႏလ ဝွေꩻနဝ်ꩻမ သင်ႏမကျိုန်တာႏနလဲန်နောဝ်ꩻ၊ ဝွေꩻနဝ်ꩻမ နန်းကလီ တန်ဖိုးအဝ်ႏ ဘဝ၊ တန်ဖိုးအဝ်ႏ ဌာန၊ တန်ဖိုးအဝ်ႏ အခိန်ႏ၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလဒါႏ ဘဝ၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလဒါႏ ဌာန၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလဒါႏ အခိန်ႏ၊ ကုသိုလ်ႏယို ပသး ထေရ ဘုံဘဝ ယံသာ ကုသိုလ်ႏယို မာꩻတတ်တိလား ဘဝ သံသရာႏလဲ့ မာꩻသွတ်မာꩻတန်နာ ကမ္မဿကတာသမ္မာဒိဋ္ဌိ ဉာဏ်ႏသဝ်းလဲ့ သင်္ခါရဝါ ဟံႏတနီ ကဒုးတာႏလာမာꩻလဲ့ သာသနာႏတောႏကို ရန်သူ ကုသိုလ်ႏမျိုꩻ ရောဝါ ကံႏဟဝ်အဝ်ႏ ဘဝ၊ ကံႏဟဝ်အဝ်ႏ ဌာန၊ ကံႏဟဝ်အဝ်ႏ အခိန်ႏ၊ မာꩻ ကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ ဘဝ၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ ဌာန၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ အခိန်ႏ၊ တဘဝလဲ့ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻ မိဉ်ႏလနီနောဝ်ꩻ လာလာ အပေနီ တမိဉ်ႏလနီယို လာလာ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ၊ မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ ဌာန တလူတာႏလဲ့ ဌာန နောင်လာ နိုင်ငံခြားကို မွတ်တလူ မန်းဟံႏကိုလဲ့ သုန်းဌာန မာꩻကုသိုလ်ႏမျိုꩻ ခွင်ꩻလနီယို မာꩻကုသိုလ်ႏ ခွင်ꩻလ အခိန်ႏ သုန်းခိန်ႏ သုန်းနီယို မာꩻခွင်ꩻလနီနောဝ်ꩻ။ ဘယ်လိုလဲ ကိုဗစ်ရောဂါ မပါဘဲ အေးချမ်း မာꩻရဲ ပူပူကြည်ကြည်နောဝ်ꩻ အခွင်ꩻလမာꩻရဲနောဝ်ꩻ အားလုံး ကျိုးတွေ လေးစားတာ ဘုရား ဟံႏတနီ ရောင်ခြည်နာ တောင်ခြည်စေတီ ဘာသာစကား ပေါ်ထွက်တာ ဒုံခြည်နာ ကလော ဒုံခြည်စရာ ဒုံလိုက်ခါ တခါ အများစု ပေါင်းစပ်မှု တန်းစုံပေါင်း ခေါ်ယူသဖြုံး လူလူနဲ့ ကြားပါအစု နီနောင်ꩻတရားနာ ကလော နီနောင်ꩻတရားနာ ကလူ နီနောင်ꩻစု ထမ်းကုသိုလ်ႏအာ ကာယကံႏ ပူနီက ဝစီကံႏက ဝွေꩻဖန် ကလတမ်းတဲ့ ကုသိုလ်ႏစုနာ ဒါန သီလ ဝေယျာဝစ္စ ဘာဝနာ ကုသိုလ်ႏစုနာ စေတနာ အကျိုꩻ မျိုꩻမျိုꩻပုံမျိုꩻ နီကလတဲ့မဂ်ဖိုလ် နီကတွေ့တဲ့ နိဗ္ဗာန်ႏ၊ ကလ ကလ မဂ်ဖိုလ် ကလ ကတွေ့ နိဗ္ဗာန်ႏ ရောက်ရန် နိဗ္ဗာန်ႏ ကလူးတဲ့နဝ်ꩻပဲ ငရဲꩻ တိရစ္ဆာန် ပြိတ္တာ အသုရကာယ် အပါယ် နိဗ္ဗာန်ႏ တခါ မနီကပဲ ဝွေꩻစံ ဆုတောင်ꩻ ပတ္ထနာ မိနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻစံ မုရှင်ကြတာ ဘဝန္တု သဗ္ဗမင်္ဂလံ၊ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒေဝတာ၊ သဗ္ဗဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန၊ သဒါ သုခီ ဘဝန္တု တေ။ သဗ္ဗဓမ္မာ သဗ္ဗသံဃာ သဗ္ဗပရိတ္တာနုဘာဝေန၊ သဒါ သုခီ ဘဝန္တု တေ။ ခွေယံ တာကီမုန်ထီတာ အာရာနိတံ မာမေနာ ဒုလုသာ သဗ္ဗလောကာ ယွန်သူစရာပလံငွေ အလိုသံလွန်ရန်တန် ဝွေꩻဖြာꩻသရေနာ တရာꩻယုနာမုံတံ ကောင်းနေသူ ဖြာꩻဝွေꩻ အောင်သစေသူမျိုꩻမျိုꩻ နာႏတရာꩻယို မင်္ဂလာႏ သူရယံသာယံတထွာ ဝေဒနာႏကယံတလာ ရောင်ယူပါသာလနံ နီလောနံနီ ရောဂါႏကံ သူယိုဒံနံ ကအလို ဒါအကုသိုလ်ႏ အစားစား သေချာနေပါရမှာပါ ကောင်းရာ ခန္ဓာႏမှုဒုက္ခ ငိုငိုငါငါတပါခံ ဘဝရံခံစားလောက်ခံ ချမ်ꩻသာစဲမ နိဗ္ဗာန်ႏကို မုံနီယိုယိုရလာပါ ယိုယို သာသာကိုယ်နဲ့ ထောင်ကဲ့သို့ သံဃာႏကျော်သက်ပြီး ဒီပစ္စည်းတွေ အလူရကား သီမလူရ ကား ပရာဇီတိအလူရကား။